4, 4, be 4 afta 4, bae 10, be se 5. Jenesis 4, 4 kasem. Yes, 4, 4 japta i tokbaot, be vas 4 mo 5 i olsem sot. Fo stori fo. Yu no fraet, yu save just talem main poen o wanem we yu tingbaot. Sori, se mi no gat English Baebol, be se mi no skul English, se long haos i no gat wan Baebol Bislama. Okay. So mi jes stap ridim nomo. Yu save ridim nomo. Sapos yu tingbaot sam main poen long stori ya, yu save talemaot. Yes, yu save ridim tufala. Bae mi save ridim 4 fastaem, afta mi jes stap talem. Be Ebel i tekem wan fesbon long ol sipsip blong hem, i kilim i ded mo i tekem ol gudfala mit blong hem we i gat gris. Nao hem i givim i go long Hae God blong mekem wosip long hem. Mo Hae God hem i glad long fasin ya we Ebel i mekem. Mo long presen ya we i givim i go long hem, be i no glad long fasin we Ken i mekem. Mo long presen ya blong hem. Nao Ken i kros tumas, mo fes blong hem i kam nogud. Ating tingting blong mi se sapos, olsem tufala i mekem sakrifaes, be sapos Ebel, olsem hemi kros long brata blong hem, be sapos hemi no kilim hem i ded, be hemi krae kilim hem i ded. Mekem se God hemi talem long hem se bae hemi no save stap long ples ya, bae i mas aot long ples ya, i mas go samples. Ating hemia nao.